Assalamu alaikum. Narisome Injili ya Insa Kristi yangihwa na Markusi. Insa mbeli za Bilatusa. Asubuhi ya handra, matolezi mabole ya masadaka wangulidzana vwamoja na watu wabole, ya mafundi ya sharia, na pia mungulidzano wa wabole, ile walane shuwara. Baanda wamfunga Insa, wamvingi, wamveleha ha Bilatusa. Sa ile Bilatusa amudzisa: "Wawe de mfalume wa Mayahudi?" Insa amudjibu: "Wawe de wairongoa." Na vale, matolezi mabole ya masadaka yakomusingidza na trongo nyengi. Basi, Bilatusa amudzisa tsena: "Kusudjibu ata shitru? Vulishia trongo zizo ha wengi wahusingidzao nazo." Badi Insa kadjibu tsena ata shitru, trongo yakomushangidza Bilatusa. Kula wakati wa mushereyo wa Mutupio, Bilatusa akojeledza mfungwa moja, ule watu wakomutsaha. Na shivani vale, vuka mutru akohirwa Barabasi, alio amba vwamoja na wanyahe wakaidi, waka waulu mutru wakati wa mutsutsuho. Basi, dunia ile ihea ha Bilatusa, imumia iyo akana udzevu ya uwafanyia. Sa ile, Bilatusa awadjibu ha suala lini: "Musutsaha nimjeledzeyeni mfalume wa Mayahudi?" Mana akojua amba ha sibabu ya uhainifu de matolezi mabole ya masadaka yamveleha Insa hahe. Badi matolezi mabole ya masadaka yatsotsolea idunia, pare Bilatusa amujeledze de Barabasi. Basi, Bilatusa awadzisa raha: "Vavo musutsaha nifanyiye trini unu mumuhirao amba mfalume wa Mayahudi?" Washelemedza tsena: "Mureme mzumari hari mwa muri wa pawa!" Bilatusa awadzisa: "Mbovu trini de alifanya?" Na wao wazidi ushelemedza: "Mureme mzumari!" Ha ivo, Bilatusa akotsaha ajividze idunia ile, awajeledzea Barabasi, aamurisha Insa avondrwe zengwe ha kusudi, amwesa amutoa andre aremwe mzumari hari mwa muri wa pawa. Basi, majeshi yamvingi Insa moni na lipa la wakala, yaani nyumba ihiriwao Pretorium. Amwesa wangulidza pia yaskari yao. Wampindrisa nguo ya range ya mzambarau, wavahasa kara la miba, wamtriyalo shitswani. Tsena wandrisa umyezi namna ini: "Kwezi mfalume wa Mayahudi." Wakomrema na mpweke shitswani, wakomtra mare na uvundza malondro, wasujudu mbeli zahe. Wamohisa umshekedza vale, wamtoa inguo ya range ya mzambarau ile, wamtriya zahe nguo, amwesa wamvingi, wandre wamreme mzumari hari mwa muri wa pawa. Marahaba watukufu.